Bankada Fretilin husu ba órgaun soberanu sira hotu tenke defende lia-loos no justisa. Deputadu Antonino Bianco hato'o asuntu ne'e relasiona ho selebrasaun loron konsulta populár ba dala 25 iha tinan ne'e. Nune'e Fretilin husu ba órgaun soberanu sira labele halo povu halerik beibeik, maibé tenke halakon tiha sira-nia matan-been liuhusi defende lia-loos no justisa. Tanba podér ne'ebé povu fó ne'e atu ukun ho lia-loos no justisa, hodi valoriza loron referendu loron 30 fulan Agostu iha tinan ne'e, halo ba dala 25 ona. Maibé tenke valoriza povu atu hapara povu nia matan-been. Hamenus no halakon terus ne'ebé ke sira iha, ne'ebé ke buat ne'ebé ke asaun governu ladún di'ak karik, tenke halakon sira-ne'e. Tanba podér ne'ebé povu fó atu ukun hodi lia-loos no justisa. La'ós ukun para atu halo terus, halo sira halerik, halo sira tanis. Tanba ne'e Fretilin nia mensajen katak ukun iha nivel nasionál, órgaun soberanu hotu, iha nivel munisipál, postu no suku, tenke defende lia-loos no justisa. Tanba ukun para atu serve povu, ukun la'ós atu halo ema tanis, ema halerik, maibé ukun atu halakon tanis no ema halerik, atu halo melloramentu ba ema nia moris iha rai ida-ne'e. Ho ida-ne'e mak ita bele valoriza ita-nia loron referendu 30 de Agosto 1999, ne'ebé ita tudu tenke korajen katak ita liberta ita-nia an, liberta povu, i liu 24 anos ona, i tenke halo reflesaun. Tanba ne'e, loron ida-ne'e, hato'o ami-nia mensajen ba órgaun soberanu sira hotu, ba povu sira tomak, atu defende lia-loos, lalika ta'uk, ita labele sai vítima ba ita-nia direitu. Kualkér asaun ne'ebé ke la tuir ita-nia hakarak, ne'ebé kontra ita-nia direitu, ita tenke labele nonook. Enkuantu deputadu bankada CNRT, Patrocínio Fernandes afirma, ho komemorasaun loron konsulta populár ba dala 25 tinan ne'e, kontinua hametin konsolida espíritu patriotizmu nasionál ba joven sira. I ho komemorasaun ba 25 anos ne'e, nafatin hametin, konsolida nafatin espíritu patriotizmu no nasionalizmu liuliu ba joven sira. Hodi hatete ba oin katak independénsia Timor-Leste eziste la hanesan, la'ós mundu konvensionál. Desde prosesu naruk ne'ebé jerasaun lubuk ida lakon tiha hotu sira-nia vida ona. I hanesan ema hoje tempu ida importante tebes, povu sira liuhusi prosesu ida-ne'ebé maka ho ta'uk, ho nasaun ne'ebé sira ho korajen, ho aten-brani, ne'e tenke deside duni ida nasaun ne'e. Entaun mezmu iha terror nia laran, iha intimidasaun nia laran, iha milísias no forsas ne'ebé sira-nia estruturasaun ho podér ne'e, mas iha tempu iha loron ida-ne'e, iha fatin timoroan sira bele forma para depois deside Timor-Leste sai nasaun independente. Importante. Liuliu apela ba joven sira, liuliu sira ne'ebé moris iha 2000 hodi mai, la akompaña prosesu sira-ne'e. Tenke ba istória sira-ne'e depois marka ita-nia pozisaun. Entretantu, loron konsulta populár nu'udar loron ne'ebé valoriza povu Timor nia esforsu tomak. No órgaun soberanu hotu presiza defende Estadu de Direitu Demokrátiku, bainhira uza podér tenke tuir regra ne'ebé iha. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.